Abudu tana de zatu. Wala de a ta futu tana. Abudu tana ta tani buta Nashville, Tennessee, wala de tani bara. Karma. Karima. Karim wala Karim? Yeah, Karim. Yeah, Karim. Afutu. كويس. أنا ما نقول إن النظام بتاع الحاصل في دولة جنوب السودان هو نظام وراثي. الناس المفروض يتعاطفوا معاي في الموضوع ده، والناس المفروض تمشي معانا. ديتا، يعني بنلاقي. إن شاء الله أنت كويس. أيوة. Yeah, so far عندما نقول إنه نظام بتاع دولة جنوب السودان ده هو نظام وراثي. شكرا للشير. لا، عندنا هنا سبعة سبعة. الحمد لله. يلا، مالك إنت بقى باسم الأول داك؟ باسم الأول داك كان قيافة. اسم الأول داك اسم تو سيليستينا، كان جامد خلاص. قيافة حلو كيف. فالمهم، ده طبعا الناس لازم تعرف إنه ما في مشكلة. شكرا للناس اللي قاعدين يجوا تاني برضه. أنا داير أتكلم وناس بيجوا، أنا داير أتكلم وناس بيجوا، بعد شوية ناس بيجروا، ناس بيجوا. أنتوا مالكم أنتوا يا جنوبين؟ ها؟ أنت مظلوم في بلدك. أنت محتاج توعية. يعني في كنيسة بكلم قال prophesize. مش ها؟ بقول له prophesize. كويس، أنا بطريقة مختصر زي ما أنا قلت إن الفيديو ده فيديو مختصر، الفيديو ما حيشيل زمن طويل، أنا قلت إنه is a short video بأسباب معينة. أنا عندي رسالة معينة للناس معينين. أول حاجة ببدأ ببول نوير وحمشي للمايوم نوير. وأنا I mentioned over there, I said youth. I don't say ناس ده عجوزين ديل، already we pass, we are above 40 وكده. I mean the youth. Youth mean يعني أي زول من عمر، يعني 18 ماشي لحد عشرينات، 25 هناك. This is called youth. كويس. أنا قلت الحاصل في جنوب السودان ده، دي نظام وراثي. النظام الوراثي ده إنه شنو؟ النظام الوراثي اللي هو الدينكا هم بيشوف ذاته يقول هم ورثونا. ليه هم بيشوفوا أنفسهم هم كدينكا هم ورثونا؟ شوف السلوكيات بتاع دينكا، سواء في أمريكا، سواء في أي مكان، سواء في، حتى في جهنم ذات. الناس ديل دايمًا they always، يعني، هم بيحاولوا إنه يكونوا فوق على الجنوبيين، وهم بيشوفوا باقي الجنوبيين التانيين ديل أي كلام. كويس؟ والحاجات دي ليها تأثير بالسياسات اللي هم دخلوها في بين الناس، بين الجنوبيين اللي كانوا موجودين في وقت داك. على فكرة، أبهاتنا ديل، جدودنا ديل، كويس؟ أنا بقدر، I don't wanna blame them، لكن أنا داير أقول إنه جدودنا ديل هم ما شجاعين في الناحية إنه عشان هم كانوا يقدروا يركنوا قبيلة الدينكا ده من في بدايات، يشدهم كده تحت في بدايات. دي المستيك الوحيد. كيف هم ما قدروا يعملوا الكلام ده؟ لأن الجلد ده يا جماعة، الجلد ده كان مكروه. الجلد ده كان مكروه زمان شديد. الجلد أسود ده الشماليين كان بكرهه، بكرهه شديد. عشان كده جدودنا ديل هم، يعني، ما فكروا خالص إنه يحاربوا قبيلة الدينكا. لأنه التاريخ بيقول شنو؟ الناس اللي disturb us, okay؟ للجنوبيين through the Northern Sudan، ده أهو دينكا. ما أي قبيلة تانية، أهو دينكا. ده واحد. اتنين، أي حاجة لها علاقة بعسكرية كجيش، كبوليس، ككلية حربية، ككلية بوليس، ككلية سجون، ككليات دي كلها الحاصلة في السودان. انت تلقى العرب اللي هو شمالين بدي نسبة 90% للدينكا، مثلا يمكن 30% لنوير، ولا 20% لباقي القبائل ديل. يعني قول مثلا في كلية حربية انت بتلقى انه تلاتة دينكا، واحد نوير، واحد إكواتوريا، ولا واحد فرتيتي كده. دي برنامج برمجوها كده في الشمال، في السودان قبل ما ننفصل. كويس؟ عشان كده الدينكا بشوف نفسه هو راجل. حتى لو انت مشيت في البوليس، في الجيش والسجون والحاجات دي بتاع السودان، انت بتلقى انه الاولوية العرب اللي هو شمالين بدوا للدينكا. ما انت نوراوي، ما انت إكواتوري، ما انت هنا ده. اسمع كلام ده كويس، ذكروني في الحاجات ده وامشي اعمل your own بحث. Go and do your research. عشان كده انا جاي هنا، جاي خاطب اثنية معينة، اللي هو بول نوير، واللي هو النوير اللي في ويم. انا عارف انتوا، طبعا انتوا بتقولوا لنفسكم انتوا جزء، لا، جزء من الحكومة بتاع جنوب السودان، لكن الحكومة بتاع جنوب السودان ده هو حكومة بتاع دينكا. ما حكومة بتاعك انت كان من بول نوير، وما حكومة بتاعك كان انت من نوير بتاع ويم. وانا دايرك انتوا تسمعوا الكلام ده كويس، انتوا كيوت. طول ما انت ماشي ورا تعبان دينق قاي، انت ميت. طول ما انت ماشي ورا توت كاو، انت ميت. طول ما انت ماشي ورا السياسات بتاعت الجينق، انت اعتبر انه زول ميت، لانه الدينكا مودين اكبر قروش بدوا لخيلانك ديل، الكبار ديل في جوا الحكومة، انه يستخدموكم انه انتوا تدافعوا للدينكا. دينكا ده عدو بتاعك. دينكا ده هو بدا يقتل في اهلك من 72 لحد 2026. انت قبيلة نوير ده هو قبيلة واحد، هو قبيلة برضه روتان واحد. فانت ما دينكا، انت كان نوير بتاع بول ولا انت كان نوير بتاع ويم. انا بقول افضل لك انت تكون ادينك مباقي اخوانك التاني، لانه اخوانك التانيين النوير ديل اللي بحموك في المستقبل. انا دايما بتكلم على ناحية مستقبل، انا ما عندي اي personal problem مع اي زول، لكن انا بتكلم في اطار بتاعت المستقبل الجاي تكون كيف. انا كمثلا بشير، انا بحاول اني اعمل اي حاجة المستحيل انه انا I cannot hurt my own community. ليه؟ Because لان ال community بتاعي ده بكرة بعد بكرة حيمثلني انا وانا حيمثلهم. لكن انت يا نوير بتاع بول، يا نوير بتاع ويم، you need to think about that. And انت لازم ترجع لاصلك وين، وانت لازم تعرف فصلك ده وين. فصلك ما دينكا ولا اصلك ما دينكا. انت قبيلة بتاعك اسمه نوير، انت من حق بتاعك لازم تقيف مع نوير، انت من حق بتاعك لازم ترفع نوير فوق، انت من حق بتاعك لازم تموت as a نوير، تعيش as a نوير. ده رسالتي لكم انتوا، لانه انا جيت لقيت انه انتوا كنوير بتاع ويم، نوير بتاع بول، خيلانكم ديل، الكبار ديل في حكومة بتاع جينق ديل، هم قاعدين يستخدموكم انتوا تكرهوا اخوانكم التانيين، النوير التانيين. قال انتوا شيلوا الكراهية ده برا كا انتوا يوت، لان انا كتبت هناك يوت. قال لي انتوا شيلوا الكراهية ده برا من انفسكم، حبوا بعضكم كنوير، لانه انت كان من بول، انت في النهاية نوير، انت كان من ويم، في النهاية انت نوير. انت ما تدافع للدينكا البقتل فيك وبقتل في اهلك. كلام ده غلط. ما تتابع كلام خيلانك ديل، ديل قاعدين بدوهم قروش، بدوهم قروش عشان يعيشوا، عشان ياكلوا، عشان ينوموا مرتاحين، لكن انت ما نايم مرتاح. انت بتنوم بتسمع اخوانك من بانتيو، من فنجاك بقتلوهم، بتسمع عن اخوانك في ناصر بقتلوهم، بتسمع عن اخوانك في لو نوير بقتلوهم. انت بتسمع البقتل ده منو؟ ده دينكا. اللي كله بعمل حاجات ده منو؟ ده دينكا. وخيلانك هناك بقى جزء في حكومة بتاع دينكا في J1، في جوبا، على اساس انه يقتلوا قبيلة بتاعك. انت كنوير. انت كسوا نوير بتاعت ويم، انت نوير. انت لو نوير بتاعت بول، انت نوير. لازم تحبوا بعضكم. وده رسالة بتاعي بسيط. ورسالة ده ماشي لليوت بتاع نوير. انتوا افتحوا عيونكم. اعملوا حاجة اللي افرض انت تعمله كإنسان. ما تعملوا حاجة كإنت حيوان. انت انسان، ده قبيلة بتاعك نوير، اللي دينكا بيقوك بقتل فوقه. وانت بتسمع لناس بتاعك الفي J1، بتسمع لخيلانك ناس توت كاو، بتسمع لخيلانك ناس تعبان دينق قاي، بتسمع لخيلانك ناس سكيل بول وجماعة ديل، وديل باكلوا بس قاعدين في J1. يلا انت يوت ده، انت اخوانك زعلانين منك. بكرة بعد بكرة هتقعد وين من اخوانك؟ بكرة بعد بكرة هتعيش كيف من اخوانك؟ لأن الجنوب ده ماشي للنهاية. جنوب ده خلاص، حكومة بتاع دينكا جاي يمشي. معناها ناس النوير اللي هناك جوا هناك في J1 ديل بقول لكم يا اخي، امشي دافعوا للدينكا في ويم، دافعوا للدينكا في بحر غزال، دافعوا للدينكا في واراب وحاجات ديل، الناس دي كلهم ماشيين. انت داير بعدين بكرة بعد بكرة اخوانك نوير يجي يقتلوا؟ انت لازم تفكر في الكلام ده، لأن احنا ماشيين في ساعة الصفر. انت كيوت بتاع بول نوير، انت كيوت بتاع ويم نوير، ده رسالتي ليك انت، كان انت فعلا يوت، كان انت فعلا بتفهم. كلام ده ما عنده علاقة بقبلية. امشي حلل بنفسك براك، وبعد كده انا هجي هنا. وشكرا للرسالة البسيط ده، وانا بعد كده ده نرجع عشان نتكلم في حاجات بسيط، انه يا جماعة، الدينكا يومين ديل بيستخدموا اي نوع من الآلات، كويس، على اساس انه يعملوا حاجات كعب في جنوب السودان، زي ما احنا شايفين الحاصل شنو في اكوبو. كويس؟ دي الكلام احنا زمان كان قاعدين نتكلموا فوقه. يا اخواني، Equatorian، دينكا ما جاء عشان كده جني. يا اخوانا، تاي جنوب السودان 63 قبيلة، دينكا ما جاء عشان يحكم. دينكا جاي عشان يعبد جنوبين. دينكا ما عنده مشروع في راس تاتو، هو جاي مشروع تاتو ده، هو داير يلزو جنوبين كله برا من جنوب السودان. هل ما لزو ايكواتوريا برا من جنوب السودان؟ هل ما لزو اخوانا تانا في ايكواتوريا برا من داخل الاراضي تاتومون؟ انا نكلم كم حوادث احنا اتكلمنا فوقه في جوبا ولا في ايكواتوريا ككل. انا نكلم في كم حاجات. انا نكلم تواريخ بتاع منقلا، انا نكلم تاريخ بتاع ناس كاليستو، انا نكلم تواريخ بتاع حاجات كتيرة الكل كي حاصل ده. في النهاية حاجات ده حصل ولا ما حصل؟ على الرجاف ده وقت 92، ساعة كان حكومة تا كارا اسم تاتو دينكا ده ولا SPLA ده، امن روا، امن دخلو جوبا. وقت ده كان في رجاف. رجاف ده، محل قيافة ده، تا كان كي طلع من فوقه كده، تا كي جا لجوبا، تا بي سيبو قمبو في يمين. محل ده، شغل قيافة تاتو ده، is owned by Dinka يا جماعة. محلات ده كله لحد جبل، إتا كرة تجاه الجبل الفوق هناك ده. انا ما اعرف جبل، انا كي نسيتو اسم تا جبل، لكن جبل كجور طبعا no different. جبل ده انا كي نسيتو اسم تاتو. جبل تا رجاف ده ذاته، هو فوق هناك. محل ده يا جماعة، is owned by the Dinka يا جماعة. So دينكا، امن كي حاول بأي طريقة عشان امن بقدر هيمن ايكواتوريا زي ما مندكورو هيمن شمال السودان. ده يا فكرة الفي راس تا دينكا. الدينكا قينا حارب مو جنوبين في 1956، والدينكا قينا حارب مو جنوبين في 1972. دربكة السياسية بكلموا قال: "جوزيف لاجو بيو ما قروش، جوزيف لاجو بيو ما قروش". ده كله فتن، ده كله سواتات الدينكا. كلام ده جاء في الـ census بتاعنا، جيت لقيت انه اصلا جوزيف لاجو غنى. عبد الله يكلل مشروع ذاته، لانه هو بعمله بزيت، هو بعمل حاجه بجا في حاجه تانية. في زول تاني كرة در جاني مو في كرسي، قال: "ونس كلام تا جنوب السودان". زي ما كان ورا كان في اتفاقيات تا peace agreement between الجنوب والشمال. ده منو را جاني مو في راس كرسي؟ ده منو را جاني مو عشان بناقش السلام between الشمال والجنوب؟ مش ده دينكا؟ حاجات زي ده كي قفلوا النفس. يلا، انا عندنا طبيعة كده، انا كـ Equatorians. كان إتا ما قادر فاهم ده، أنا what can I do? I will just going to walk away from you instead. أنا بقتل إتا، أنا بعمل إتا حاجة، صح؟ ده يا mentality بتاع Equatorians، I hate it. زول الكي disagree ما إتا ده دقو بطلقة في راس. يعني لو كان جوزيف لاجو انتهى من، لو كان، you know، لو كان اسمه شنو؟ رياك مشار طردوا جون قرنق لحد في بور ودقوا بطلقة، مش كان حلينا مشكلة تا جنوب السودان؟ احنا كـ leader تا الجنوبين الفغورين من 63 قبيلة، احنا ما ارتكبنا أي نوع من الغلط ضد الدينكا. الحاجة الدينكا داير في جنوب السودان، هو داير يعبد الجنوب السودان. الدينكا قاعد يشوف هو فوق عليك إنت. يلا شوف قريشك الدينكا من فوق ولتحت. هل الناس ديل بيساوي بشر؟ الناس ديل بيساوي الناس؟ الناس ديل بيساوي دي ياتو نوع من؟ يا أخي يا جماعة، أنا جنوبين، جدودنا ديل ارتكبوا a lot of mistakes, and those mistakes is really hurting me until today. If it was on my time, أجري كان بطال، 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 بطال. عشان كده جنوب السودان ده كي جا يكون فيه a lot of opposition, a lot of rebel. ما تا نكلم قال يا أخي، أنا جا في سلام كي جا في جنوب السودان، إنه في ناس داير عينوا شكل تا دينكا. ما في سلام كي جا في جنوب السودان قال جنوبين، في جنوبين كده امن قال داير عينوا دينكا، داير قني مع دينكا في جوا جنوب السودان ده. اسمع تا الكلام ده كويس. اسمع تاكون كلام ده كويس. Yeah, you can call I'm drunk. Yes, I will drunk your ass soon. When I, أنا ده بالذات لما نجي جوبا، تعال في جوبا يا زفت إنت القاعد تكتب ده. فأنا داير الناس تعرف كلام ده كويس. الجنوبيين really has a good heart لأعمال الوسخة تاع قبيلة الدينكا في الناس ديل كله. جوزيف لاجو ما قتل جون قرنق، ولا داير حاول إنه يقتل ابيل الير. رياك مشار the same thing، ما حاول إنه يقتل جون قرنق، كويس؟ ما حاول إنه يقتل ناس كوال مانيانغ، ما حاول إنه يقتل الناس دي كله، برغم إنه هو كان في position بتاعت إنه هو عنده جيش كفاية، وهو الكان مسيطر بتاعت أنيانيا 2. شوف العقل ده كيف. جوزيف لاقو هو اللي كان ال boss بتاعت أنيانيا 1. هو اللي كان في موقع بتاع القوة. هو ما قادر إنه يستخدم العقل إنه ينهي جون قرنق، ينهي أبيل ألير، ينهي أي جنقاوي، ناس ويليام نيال دينق نيال. زي التواريخ ده أنا جبت لكم قبل كده واتكلمت فوقه. لو كان الناس ديل قلوبهم فعلا زي قلوبنا كده، احنا جنوبيين بتاع هسه ده، ده قرن 21 ده، كنا دقينا طلقة في راس الناس. كنا دقينا طلقة في راس الناس. عشان كده يا جماعة، my conclusion على الرسالة اللي أنا جيت فيه للنوير بتاع ميوم ونوير بتاع بول، youth، اسمعوا الكلام ده كويس. إنتوا المستقبل بتاع نوير. إنتوا اللي بيمثلوا نوير في مستقبل. فإنتوا ك youth بتسمعوا لخيلانكم ديل القاعدين مع دينكا، بلحسوا طياز الدينكا في J1، كويس؟ وبدون قروش، وإنتوا هناك قاعدين هناك تشتغلوا لهم. ناس ديل بكرة بعد بكرة، الدينكا ديل لما يمشوا، هم بمشوا مع الدينكا ديل سوا. كان توت كاو، كان تعبان دينق قاي، كان بيتر بول، whatever. المجموعات ديل كله، هم ماشيين مع الدينكا ديل سوا. كلهم ماشيين. حتى جزء مننا ذاته بتاع الإكواتوريين الماشيين، العايشين مع الدينكا ديل في حكومة ده، ناس جادالله، ناس منو ديل، ماشيين مع الدينكا سوا. اسمعوا الكلام ده كويس، إنتوا ك youth، إنتوا كشباب بتاع نوير بتاع بول في بنتيو ونوير بتاع ميوم. إنتوا عايزين تلموا نفسكم مع أخوانكم نوير عشان تقدروا تنهوا حاجة اسمه دينكا في بحر الغزال، وبصفة خاصة دينكا بتاع واراب ودينكا بتاع أويل. ده شغل لازم يتم. ناس بادانغ ديل، إنتوا كمجموعات هناك ديل، ده طبعا أنا ما داير أتكلم فوقه، أنا هاجي أتكلم فوقه في وقت تاني. لكن أنا داير إنه الناس تعرف إنه اللي في قلوب الناس، الجنوبيين بتاع هسه بختلف من جنوبيين اللي هو أبهاتنا زمان ديل. Those are the different kind of people. يعني احترامهم للجلد الأسود كان احترام كبير شديد. شوف دينكا، شوف الدينكاوي جون قرنق ده كتل كم. يا أخوي، إنت بترسل الفيروس بتاعك ده ما بيحلك. الرسالة ماشي، والمشجعين في موجودين، والناس بيشير الفيديو. بالفيروس بتاعك اللي تقعد ترميه ده، it's not working anything. ما شغال تاني. فتن بتاعتكم ده is over. فتن بتاعتكم ده كان شغال زمانك. لما نجي في فيسبوك نتكلموا، بقفلوا لك فيسبوك بتاعك. لكن هسه 63 قبيلة عارفين إن إنت دينكاوي ده يا هو مشكلة في جنوب السودان. كان الكلام ده زمان ما في. عشان كده إنت يعني لاقي فرصة، إنت كدينكاوي بتقدر تمرر أجندات بتاعك وتفتن في الناس وتشتم وتقول حاجات إنه عشان بس إنه شنو؟ الناس ما يصدقوا الرسائل. لكن هسه الناس جو في الوعي إنه هم قاعدين يصدقوا الرسائل. إنتوا دينكا يا هو مشكلة في جنوب السودان. إنتوا دينكا يا هو مشكلة في شمال السودان. إنتوا دينكا يا هو قلقلت العالم كله. دمرتوا الشمال والجنوب بالفتن بتاعتكم. كويس؟ والله يا sister روز، أنا أنت نما ناتاكو. This is the fact. These people برغم إنه هم فشلوا تماما، يعني جربوا أي حاجة. جربوا إنه يقفلونا في تيك توك ما اشتغل، جربوا إنه يقفلونا في إنستغرام ما اشتغل، جربوا إنه يقفلونا في أي، يعني ما اشتغل. ليه؟ لأنه الجنوبيين خلاص قنعوا، الحاجة ده وقع في الراس already. إنتوا you guys are the best criminal ever in the history. Why? لأنه الجنوبيين ما كانوا شايلينكم serious. أجدادنا ديل هم كانوا بيحترم الجلد الأسود ده. عشان كده إنتوا دينكا كانوا قتلتوا كم ناس؟ قتلتوا ناس جوزيف أودوهو، ناس سايمون قايتوت، ناس منو منو ديل، ال leader الكبار كبار ديل بتقتلوا فيهم، والجنوبيين بعاين ليكم. الجنوبيين بيقولوا يا أخي، يا جماعة، أنا هسه لو قتلت ده، ده ما جنوبي زيي. يا جماعة، ده طبعا ده تفكير بتاع جنوبيين. جنوبيين ناس حنينين، كويس؟ وبيهمهم قضايا بتاعهم. لكن احنا جنوبيين، كويس، leaders بتاعنا ده ما كانوا شايفين إنه الدينكا هو أقذر إنسان من عرب. ال leader بتاعنا ده ما كانوا شايفين إنه الدينكاوي أقذر من الشمال. كويس؟ إلا أن إحنا ديل القرن بتاعنا ده بالذات، وكمان يعني ما دقينا ذاته تمام، ما وصلنا لخمسينات وكده. لكن إحنا ديل لو ما كنا موجودين، كان دينكا دمر حاجة اسمه ال social fabric بتاع الجنوبيين. لكن عشان إحنا موجودين في الساحة وإحنا ما ساكتين، إحنا بنرسل رسائل لحد ما إنه يجي في راس زول يعرف إنه والله فعلا فلان فلان ده قبل سنتين هو كان بيقول كده، بيقول كده. ما كلامه ده هسه يا هو ده جاي، يا هو ده كلامه ده. لو كنا ساكتين ساكت، دينكا كان أكلونا. كان أكلونا. لكن عشان إنه إحنا زي ما قلنا، إحنا في قرن كمبيوتر، قرن تليفونات، هاي تكنولوجيا، إنترنت، حتى في غابات فيه satellite شغال، إنترنت رخيص، أي حاجة رخيص. أنا ما ماشين تاني قال في سياسات، قال لا، في فلان كان عملوا كده، في فلان كان، لا، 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 في فلان ده يا كاميرا، تصور، راسلو يا ده. في فلان كان كلم كده، سجلتها، تكون عملوا تب، راسلو. ده عالم ال احنا فوقه. ما عالم بتاع فتن تاني. كويس؟ فالحمد لله إننا بنشكر ربنا. الخطط بتاع دينكا كله فشلت تماما، برئيسهم الجون قرنق الحرامي المجرم. إن شاء الله. العناية بتاع صنم بتاع الدقو لنا، صنم تا شواطين بتاع الدقو لنا في جوبا ده. في يوم بيجي أنا باجي لصنم ده، أنا بيبولو فوقه، أنا بيجي صنم ده ببرسكة، عشان أكون لمصدر بتاع تاريخ. لأنه هو ما أبا روحي لجنوب السودان. هو عدو ال spiritually لجنوب السودان. شفت كيف؟ لأن الزول ده عمايله كله إنه هو بقتل في الجنوبيين. وقاعد في أرض الجنوب، قالوا قاعد يحارب الشمال السودان. الشمال وين؟ الشمال هناك. كويس؟ هل هو مثلا، هل هو وصل لحد بورتسودان؟ الكلام ده كله. لكن المهم زي ما أنا قلت ده short video، وأنا ما دير أجر يا جماعة. أنا جيت لحاجات البسيط ده، أنا جيت رسلته، والحمد لله بكون وصل لباقي الناس كله. أنا متأكد تقدر أسمع زيادة، لكن أنا طبعًا وقت الدورة، ناس تشتغل كده. رسالة الكتير ده بقى ذاته ما فيها لزوم بصراحة كده. Al basit bes ya wahid bija bigadimu le nas u nas bistafid. Ya, generation tana de is a different generation. De generation bitat muwajaha. Wa inshallah, ta tana ma Dinka de fi aradi tana ta Equatoria de bukun tawil. Ita kan min banat tana ta Equatoria, de risala ta le ita, kede ita arafu. Ita ki jozu Dinka. Ita ki rua wara ta Dinka de. Ita ki weledu ma Dinka. Ita ki rua wara ta Dinka de. Leanu ita biniya. Leanu ita biniya. Ita bishil wasaka ta Dinka de. Ita birua mo mahal al Dinka de ki rua fogo. De risala ta le takun young generation tana. Banat tana besifa kasa, banat tana ta Equatoria. Ita kan ki weledu ma Dinka, arif nefsa taki. Ita ki rua wara ta Dinka de, ita ma endu makan tani fi bet al isim tato Equatoria. Leanu bet isim tato Equatoria de, de bet ta rujal. De bet ki der asna nefsa tato fi bidayat. Teriga al ana kan amul ana bo de. Kulu zol der weledu. Kulu zol der jozu. Kan itnin kan talata min Equatoria. Ita kan biniya ta der ish fi jua Equatoria de, weledu ma Equatoria. Kan bega mafi gurus, weledu ma Equatoria. Kan bega mafi shunu, weledu ma Equatoria. Asma kalam de min ana. Ana de ma indana rahma kalis. Wakit ana ki ja, ana ki nazil fi jua Juba de, ana ma indana rahma. Kan tarif jana taki bega ta Dinka de bega 12 wala 13 wala kam wala kam. Rasulo kede rua wara ta abu tato wen. Kan abu tato fi atu mal, fi atu Sahara, rasulo kede rua. Leanu ana ki ja de, ana ma birua gal to kutana gal de jana ta Dinka, ana ki rua raham. Ana raba Dinka kifaya. Uta tana ma Dinka de fi jua aradi tana ta Equatoria de, ana lazim binadif Equatoria de tamam, wa ana bisibu Equatoria de le generation. Zema abuhat tana kan amon weledu ana ka Equatorian fi jua Equatoria de. Amon mutu mutu, amon sibu highest numbers. Population tana ta Equatoria was on the top. De ana ki rua amul kalam de, shal ana kan mutu, shal kan katulu ana. Ma Dinka amul kalam de. Amon katulu nas kulu, ashan amon der wodi haya al kwes le Dinka. Ana bardo ki ja katulu Dinka. Be yal ta takun de, al takun weledu ma Dinka de. Takun kan ma wogif kalam de, de biga takun. Ader weledu jana, rua weledu ma Equatoria. Ita bukun on the safe side. De risala besit al ana bikelim. Shukran le takun. May God bless all the Equatorians around the world. And may God put the good spirit in the Nuer tribes. Ashan amon bagder itwahadu, wa amon bamul haja kwes le nafisum. Shukran le takun. May God bless you all. Bashir Bashir min Wilayat al Mutahida Amerikiya. Bigul lekum ma salama. Ila liqa.